Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Efirdä programma "Lafedelim" Büük Alıylän. Hem bizdä büün musaafirliktä anılmış bir muzıkant, angısı bitki günnär debreştirdi bizim halkımızı kendi eni proektinnän, "Traka-traka" evinä, Edik Stoykov. Edik, hoş geldiniz bizim programmamıza. Pek sevindim, ani geldiniz ana topraanıza da bölä kolaylık oldu sizi görmää bizim studiyamızda. Bu bizä bir büük bir şans, çünkü biz çoktan sizin aardınızdan bakêrız, izleeriz sizi, göreriz, ama olmadı kolaylık sizinnän taa yakından tanışmaa. Büün bölä kolaylık olacek bizdä dä, bizim saygılı siiredicilerdä dä. Bu büük gözäl proektlär için biz, elbetki, büün lafedecez, ama isteerim çekettirmää bizim programmamızı, bizim dialogumuzu o soruşlardan, angısı baalı taa çok sizin küçüklüünüzlän. Neredä geçti küçüklüünüz, neredä büüdünüz, angı ayledä büüdünüz, neredän geler bu sevgi muzıkaya? Taa detallı bizä annadınız. Bän kendim Tomaydan. Вот, büüdük zor ölä baktın, ani, yani, benim var iki kakum hem bir küçük kardaşım. Вот, benim aylem ayırıldı, bän küçüktüm taa. Hem bölä gezdik. Orayı, burayı, mama gitmiş yurt dışına işlemää, papa gitmiş, senselerä braktılar, orada braktılar. Вот, da bak, geler bütün nelikler oldu, вот, zorluklar. Hep bölä kişi diiştirer. Ani yoktu her zaman, hiç yoktu даже bölä baktın, raatlık içindä, ani bän durêrım da bän bir şey yapmêêrım. Hep nasılsa, nasılsa gidärdi. Da bän, benimcä dä o büünkü günä, вот, o tabiat çekti büümää başka işä, вот, bendä o çıktı muzıka. Ama sizlär işä çıkmış, o sizi taa çok kavileştirmiş, ne kadar bozmuş, elbetki, zor, kolay geçirmemişsiniz küçüklüünüzü, ama bu olmuş bir büük bir temel, bölä gözäl yolda, nicä muzıka yolu. Ne zaman çekettirdiniz yazmaa ilk sıra? Muzıkayı çekettirdim 2015-ci yılda. Bän bitirdim dokuzuncu klası da сразу gittik işlemää. Yani bän bilärdim, ani bän gidärsem üürenmää, bän bozacam, kaybedecäm vakıdımı, üürenmää istämedim. Bilmeerim, içimä girmedi benim o üürenmää fikir. Diil fikir dä, ani görmedim kendimi nasıl bir profesiya. Bölä dä gitmää boş, ani saat olsun, bän fayda hiç görmedim. Onun için gittim Turţiyaya. Orada işlemää, da orada bän tanıştım bir gagauzlan. A bän до этого alardım noutbuk, telefon, tölä muzıka çalardı, bän dä nasılsa ulardım orada, mama hep deerdi: "Eter, eter." Biz kvartira küçük, da kapuda сразу işlärdi. Sora tanıştım Çişmeküydän Dima Macar, belki Macarov, вот. Te o işleer İstanbuldan iki mi, üç mi saat avtobuslan gideriz. O da ölä muzıkaylan nesederdi. Onda evdä vardı mikrofon. И вот ölä çaarardı beni: "Gel, gel, gel, gel." Bän dä gittim ona bir saat. Вот çaldık mikrofon. İkimiz sade. Bu atmosfera pek içimä girdi. Ondan sora sordum ondan: "Versänä bana bir aftaya mikrofonu." И вот verdi bana bir aftaya mikrofonu, bän biraz uuldadım, uuldadım evdä. Вот ondan da yollandı. Sora benim день рожденияmda mama bana aldı mikrofon satın. Вот. Ondan da hepsi прям конкретно çeketti. Çekettirdiniz ilkin kendiniz laflardan mı kurmaa, osa da avayı mı sade çekettirdiniz bölä aklınızda geçirmää? Nasıl bu, nasıl oldu bu? Вот, 2015-ci yılda как раз pek bu populär temaydı cover. То есть başka türküyä yazêrsın kendi stilindä. Вот, biz onu yazardık, ölä işlärä gidärdi. Sora bana Maria Danajı var bir bloger. O zaman onda ne kadar? 4000, 5000 kişiydi onda takipçi. "Ну, bu da istämeersin mi, senin sesin var. Neçin yazmêêrsın kendi laflarını?" A bän до этого gagauzça yazdım bir türkü. Kendi laflarımnan. "Ну, bu da yaz rusça da bir, taa geniş, taa geniş auditoriya. Taa çok insan seslesin." Da, da, da. Yazdım o türküyü, çok negativ komentariy geldi. O kadar çok ki bana yazdılar: "Utandırtma, lääzım mı sa bu, git işlä, uri-buri" yazdılar. Bän kırıldım, bän yarım yıl hiçbir şey yapmadım. Ondan sora yoksa sanki adımnadım ama o nesneyi. Geçtiniz bu krizisi. Zorluk, da, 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 yani sanki kırdılar içimi, kırdılar üreemi, sora ama o deer, seslämä bunu, kaku, benim Karolin kaku, seslämä bunu, yap nasıl düşünersin, yap nasıl sän duyêrsın, o tölä dä yuvanêr. Elbetki, herzaman lääzım birisi, kim ani o yanında olacek da verecek kuvet, tekmeleyecek halizdän dä öteyä dooru gitsin taa ileri. Sora siz denediniz, denediniz. Nasıl siz baalandınız bu Gacal TV? Nasıl bu proekt çekettirdiniz? Genä mi o yıllar çeketti bu? Gacal TV çeketti 2017 bitkisindä. Bän yazdım bir türkü gagauzça. "Tomaydan geldim bän Turţiyaya paracık kazanmaa". Türkünün adıydı. Yazdım türkü da orada çekti gagauzlar. Bravo, ta, ta, ta. Ну, bän из-за того, что işlärdim Turţiyada, benim grafigim nesoydu orada. Sabaalän 8-dä işä, avşamnän 8-dä evä, almışım duş, 2 saat türkü yazmışım, imişim da yatmışım uyumaa. Вот bendä yoktu vakıt o muzıka yapmaa, video çıkarmaa da bana yazdılar Beşalmadan Dima Dragan hem dä Maksim Dragan, onnar Moskvada bulunardı. A bän arardım, nicä Moskvaya düşmää. Bu orada taa kolay, ani bir tek знакомый var orada. Bana zonnedilär, типа, naşey gelecäm, gelmeyecäm, var nändä kalmaa. E, deerim, раз var nändä kalmaa, bän giderim. Hep o günü braktım işi, dedim, ani çıkêrım. Hep o günü aldım bilet, hep o günü gittim. Вот, te oradan da başladı Gacal TV. Oradan sora познакомиться olduk, Nataşa, kel. Вот, onnar çıkarardılar rusça naşısı. Bän gittim, onnar da işlärdilär. Onnar işlärkän bän yazardım sţenariyi, yazardım, kim naşey seçecek, kim naşey nesoy laflar söleyecek. Ondan çekettik çıkarmaa. Sora da nesoy bulduk bir baalantı biri-birimiz aramızda. Konuşmaa, lafetmedän biz annardık, naşey iş çekmää. Вот, ondan da gitti. Вот. Ama o meraklıydı bir proekt, onu çoyu bakardı. Büün dä, bekim, kaldıysa da internettä o videolar, onu izleerlär, bakêrlar. Neçin ki, ani, elbetki, o komik, bölä yumor tarafından ilk bişeylär, ani, peydalandı internettä. Da meraklı gelärdi bizim insannara, hem dä bölä bişey yakın bizim gagauz şakalar. Angılarını başkası, başka halk annamayacek. Onuştan bu pek iiydi bir proekt. Üzülerim ki, ani o proekt bitmiş, kapanmış. Bekim taa var umut, ani ileri dooru. Ne, buna bän naşey söleyim bunun için. Nedän kapanêr bölä proektlär, nedän ilerlemeer? Даже bizim te bu te şindi naşey biz yapêrız büünkü gündä, hepsicii kendi cebindän çıkêr. Hepsi paraya baalı. Hepsicii paraya baalı. Biz neredä gitmedik, oraya gittik, buradan sorduk yardım, oradan sorduk yardım. Kimsey inanmêêr, ani yakışêr Gagauziyada çıkartmaa naşeysa yukarı. Вот, Gacal TV kapandı, onuştan, ani etmeer vakıt. Sän gidersin işä, bütün gün işleersin da, avşamüstü iştän sora sän gel dä düşün, naşey yazacan. İnsan çeker düşünmää, isteer dinnenmää. Вот, ölä dä proektlär kapanêr. A proektin ilerisi vardı. Любой gagauzskiy proektin var ilerlemesi, ama yok karşılık buna. Kimsey karşı çıkmêêr. Yok destek, yok yardım. Paraya baalı hepsicii. Para olsa, zaman da bulunacek. Çünkü paraylan taa kolay bu işleri çözmää, elbetki. Ayleniz sizin bu zanaatınıza, muzıkaya sevginizä hem ilerlemää bu iştän nasıl bakêr? Ananız, kakulanız? Benim mama nicä bakêr? Mama bana ölä bişey sölämeer. No açan giderim bän gosti senselerä, bana deerlär: "Naşey, mama dedi, sän video yazmışsın, mama dedi, sän bunu", mama bana bunu sölämeer. O zaman meti deer. Da, da, bana üzümä sölämeer, типа, "Молодец, da sän yapêrsın, mesleet, öteyä dooru". Bilmeerim, bizdä mama bölä sıcak, ama bir taraftan tölä dä sanki biz gösterämeeriz biri-birimizä bunu açık. Bilmeerim, bekim ondan, ani her zaman ayırı, o mama orada, bän burada. Bakarsa bizim bu gagauzların kanında bu suukluk. Ani içtän pek severiz, ama üzdän göstermeeriz o kadar. Da, da, da. Tencä deyim Amerikada, bän deyim, kendimä fikrimä atamêêrım, ani tencä Amerikada papası götürer 16 yaşında çocuunu şkolaya da deer: "Hadi çocuum, bän seni beenerim". Bän kafamda geçer, ani papa beni desin da: "Hadi çocuum, bän seni beenerim". Bilmeerim, bizdä bekim mentalitet bölä. Ölä bizdä, bizdä halkta ölä biraz suukkannıyız. Da, da, da. Ama içtän pek severiz. Ama göstermää dä bunu göstermeeriz, çünkü, bilmeerim, yok bizdä bu, kalmamış bu. Çoyu aylelerdä bu taa var, ama eni aylelär yavaş-yavaş bu kuralı diiştirerlär birazdan. Çünkü artık, sizin demeeniz gibi, internet hepsicini açtı, hepsi gösterer, başka türlü var nicä yaşamaa. Evet, bän bu işin dä düşünerim taa bir iş. Bizim gagauz dili hepsindän assoţiirovatsä olar, ani sanki bölä bir sert bir dil. Вот bän dä kendi türkülerimdä, bän hiç taa ilerlemedim bölä sevgi için gagauzça türkü. Bana dener laf "beenerim seni", yoksa yumuşak gelmeer kulaanıza. Yumuşak gelmeer kulaama. No bän annadım, ani sadecä muzıkada yakışêr, вот, nicä melodiçno bunu sölemää. O zaman o Yumuşatmaa o dili. O zaman diişiler, bilmeerim, smısıl, o lafın smısılı diişiler. Taa yumuşak insan kabul eder. Elbetki, elbetki, muzıka elbetki kendi işini yapêr, yumuşadêr. O zaman kullanılêr başka laflar. Sölämeyin, ani seversiniz, söleyin, yarim benim, sevgilim benim. Buna da gözäl, gözäl laflar. Biraz orada, taa dooru, siz bunnarı da taa deneyeceniz. Sanêrım, ani bu iştän siz taa çok işlär diiştireceniz, başka türlü bakaceniz gagauz dilinä. Moskvada ne iş yapardınız, Turţiyada da? Bän nicä bitirdim 9-cu klası. Da, bän ilk gittim Moskvaya. Benim papam orada işlärdi, bu ventilaţiya, havalandırma. Orada bän gittim. Mesela, almaa kendimä bir Viper. O как раз te yıllar, 2014-cü, 2015-ci yıl Viper populärnıy. Açan modadı. Motoţikl. Naşlay deersiniz. Caltaya gelersin, orada herbirindä Viper var. Bän dä düşünärdim bir Viper almaa, gittim orada işlemää. İşledim orada bir yıl. Nicä обычный genç, para toplayamadım, oraya gitmişim, buraya gitmişim. Ondan sora bana mama deer, sän, deer, büüyersin, lääm para toplarsın, gel Turţiyaya, bän sana yardımcı toplamaa parayı. Gittim oraya, orada para toplayamadım, gittim, neredä gitmedim, bilmeerim, belki küçüklüklän çok para elimdän geçmedi. Şindi büüdüm, para geldi, duydum, tönä isteyi, o çekti gitmää. Sade te şindi, вот, bitki iki yıl. Birazcık parayı başka türlü fikirlän, da, başka fikirlän kullanêrsın, başka fikirlän annêêrsın, ani. Çünkü büüdünüz, o zaman çok küçüktünüz. Kaç yaşındaydınız Moskvaya gittiinän? Çıkêr 15, 16 yaşında. 16 yaşında. Elbetki, 16 yaşında gençlär parayı görmüş. Kullanamêêrsın. Kullanamêêrsın, dooru. Büünkü gündä angı zanaatlanêrsınız? Muzıkadan kaarä. Elbetki, muzıka o taa çok hobbi sizdä, bän annadıım kadar. Ama zanaatınız büün ne? Benim büündä zanaatım, bän 2 yıl Germaniyada işledim. Şey, kırsalda çalıştım. Orada bän yarım yıl koyduk örtü. Ondan sora bizä предлагали, istär misiniz koymaa bu güneş panelleri, солнечные panelleri. Bana интересно, bana любой eni iş, bana интересно, бесплатно, бесплатно seni üürederlär professiya. Bän alındım ona. 2 yıl orada işledim. Oradan aldım вот bu professiya, işin geldim Moldovaya. Da Kişinövda işleerim hep bu zanaatlan, солнечные panellerlän. İki 2015-tän, annadığım kadar, 14-tän siz çıktınız Moldovadan, hep gidip geldiniz, gidip geldiniz. Üç devlettä artık gittiniz, yaşamayı gördünüz, gagauzlarlan orada da tanıştınız, barabar yaşadınız. Nasıl yaşêêr bizim gagauzlar başka devlettä? Hep mi bölä gagauz orada da kalêrlar, osaydı yaşarak başka devlettä sän lääm istär-istämäz diiştiräsin kendi yaşamanı? Nu, bän annadım bir iş, ani gagauz Gagauziyada o kadar, yani o kadar devletçi diil, o kadar patriotizm yok onda. No gagauz gittiinän başka nereysä yurt dışına, orada bän gagauz. Orada adam oraya giderse, bän barayım, bän gagauz. Bän bilmeerim, neçin burada ölä. Burada kana adam ölä hissetmeer, duymêêr kendisini, ne kadar orada. Bekim darsêêr evi için, onun için. Bekim dä onun için. Ama sizi çeker dä mi herkerä gelmää evä? Osaydı beendii eri, hep orada isteersiniz kalmaa. Yoktu taa beendii er. Bän evdä geldii zaman bän raat. Benim dä çok türklerim naşey çıktı, bän işte başka stranada kana hepsicii, nicä söleyim, depresiya. Hepsicii depresiya. Özleerim, beenerim, isteerim evä, hepsi ölä türklerim çıktı. Siz sölediniz dä, isteerim teklif etmää bizim siiredicileri bakmaa sizin bir kısacık bir klipinizi, angısında, elbetki, biz bu sevgiyi ana topraana işidecez. Küüdän geler haber, benim kızım başlamış gezmää. Bän büündän sora öte söz verdim, çıkmayacam yıllar. Küüdän geler haber, benim kızım yaş bıkmış dökmää. Bän büündän sora öte, büündän sora öte. Canım açık senin için, kardaşım, dön evä. Canın çekmiş büük zorluklar, bendän dä bir dua. Da ne kadar sän ter dökecän yabancı toprakta, kardaşım, dön evä, kardaşım, sän dön evä. Bu gözäl bu klip, angısını biz şindi gördük. Sanêrım, ani genişlenecek, çünkü o kısacık. Var mı nesä plan bu klipi, bu türküyü taa büütmää? Bu türkü var bütün. Bu türkü var bütün bendä Telegramda. Şindi, bencä, bu aftanın bitkisindä biz lafettik Çadırlunski teatr aktörlarlan. Lafettik, isteeriz çekmää buna bir klip. Ölä bir klip, ani прям koparsın. Koparsın. Var mı annadıınız scenariy, если size Annadınız, интересно. Beki biz dä taa meraklı bekleyecez görmää. Bän tanıştım te bu Vitalik Kıpçaktan, te kiminnän bän türkü çaldım. Da isteeriz çekmää klip, nicä Vitalik, nicä iş rubasınnan durêr stroykada, nazonde evä. Neredä kaldırêr telefon nesä burada Gagauziyada. Da deyni orada adam sorêr sendän: "Çocuum, sän utanmêêrsın mamanın önündä, uşaan önündä, ani sän bu kadar vakıt yoktun evdä?" Da Vitalik söleer geeri, tipa: "Papa, sän ж bilersin, neçin bän burada bulunêrım?" Da papası geeri söleer: "Sän annadın uşaa." Da kapatêr telefonu. Da Vitalik öfkedän patladêr duvara şişi, но это замедленно, da çekeder türkü. Прямо, потому что açan var предыстория, nesä музыка, но обретает вообще başka смысл. Siz o türküleri bütün nasıl, nasıl içinizdä peydalanêr o laflar? Siz onnarı kafanızda mı ilkin peydalandırêrsınız? Osaydı oturêrsınız da, te niyetinizdä var mı bu tema yazmaa, ona görä mi laflar yazêrsınız? Nasıl sizdä geçer bu proses? Bän ölä bir muzıkant, ani bän kendi muzıkamı yapmêêrım, kendi melodiyamı yapmêêrım. Bän onnarı bulêrım internettä, yazêrım o te insana, kim onu yaptı, ondan satın alêrız o melodiyaları. Вот, bän koşêrım bir melodiya, prosto te durêrım, o gecä, o gündüz yazılmêêr bişeycik. Вот 12-dän sora açan kafa raat, sän yorgunsun, kafanda hem pak fikir geçer. O da uuldêrım. Prosto nı, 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 yazêrım onu. Da o te naşı bän uuldadım, te uuldamaya görä yazêrım laf. Вот, ani bän düşünerim prosto, ani türkü olduunan gözäl, diil lääzım sade nicä okumaa onu. O lääzım te var melodiya, muzıka, hem senin sesin dä lääzım ölä laflar olsun, ani ikinci melodiya olsun, ani o te bir-birinä, nicä söleyim, uysun. Hem dä kulaana ii gelsin. Da, çünkü, ani da. Açan laflar ayırılêr muzıkadan, biraz insana da zor seslemää bunu. Nedän seçtiniz maasus rap stilini? Siz taa çok o stildä savaşêrsınız. Da, bendä yok vokal. Bän üürenmedim bir dä okuldan, ne, şkolada, neredä üüredärlär vokalı. Bän hep kendim, hep kendim. İleri naşı bän çalardım, bän bilmeerim. Ne, nu, hep kadar. Bän annadım bir iş, ani bir işlän çok vakıt sän işlärkän, o sän karandaş hep isidäsin. Gözäl, o gözäl olêr, taa kaliteli olêr. Da, da. Elbetki, o sizin özelliiniz, elbetki, sizi büünkü gündä artık bölä bilerlär. Reper, gagauz reperi Manjuldan sora. Manjul biraz şindi diiştirdi biraz kendi yolunu, ama hep dä... Şindi biz razgonätsä olêrız. Sizi dä sanêrım, ani bu yol bekleer, elbetki, aves varkana, mutlaka iş dä olacek, belli olacek. Yok nicä lafetmeyelim, bu gözäl, gözäl türkü, gözäl klip, angısını yaptınız, Traka-traka, angısı büünkü gündä, sanêrım, bir afta içindä kopardı bütün bakıları, hepsicini, bütün Gagauziya, sanêrım, diil sade Moldovada, ama yurt dışında da gagauzlar hepsici binär kerä hep baktılar, hep baktılar o klipi. Biz onu lafetmeyincä, bän teklif ederim, biz onu bakalım taa bir kerä. Ani bizim siiredicilär görsün, sora biz ona dönecez. Срочные новости. Национальное агентство по безопасности пищевых продуктов предупреждает жителей Гагаузии. Все грибы на прилавках магазинов и супермаркетов ядовиты и, возможно, галлюциногенны. Убедительная просьба не принимать в пищу. Для вас выступает танцевальный коллектив «Весёлые девчата» и вокально-инструментальный ансамбль «Canavarlar». Traka-traka evinä bu avşam geldik sizä, sevinmeli getirdik, gözäl laflar söledik. Kısmet olsun hepsindä, hem sizin dä evizdä, Eni yıl raat etsin, hepsinä gergin etsin. Daduya pitaç, hey, babuya kolaç, hey, bana bir filcan şarap, dostuma biraz para. Traka-traka evinä bu avşam geldik sizä, sevinmeli getirdik, gözäl laflar söledik. Tarafım, sän tarafım, ne bilürsän, seni korafım. Çok cömertsin sän, topraamı gagauz yeri bulacam. Tarafım, sän tarafım, ne bilürsän, Allah korusun gagauzlar, görmeyelim biz zorluk. Açık göktä güneş, gözlerdä yansın ateş. Traka traka evine, bu akşam geldik sizä. Sevinmeli getirdik, gözäl laflar söledik. Kısmet olsun hepsindä, hem sizin dä evinizdä. Eni yıl raahat etsin, hepsini gergin etsin. Däduya pitaç, hey, babuya kolaç, hey. Bana bir filcan şarap, dostuma biraz para. Bu o kadar gözäl bir sţenariy yazmışsınız, düşünmüş ki, çünkü bän açan parçaları görerim, deerim: "Acaba nasıl olacek bu?" Elbetki, kafanda bir şey kurmêêrsın, ama açan toplamışsınız bir erä, pek meraklı olmuş, pek bölä üüsek kaliteli, üüsek uurda yapılı bir video. Nasıl var bu türkünün, sän, istoriyası? Nedän çekettin? Nasıl siz geldiniz bu fikirä? Hem dä canavarlar. Kim onnar? Kim bu canavarlar? Neredän peydalandı onnar? Bän dä yazdım te bu türküyü "Kardaşım, dön evä". Taa önce bän laydardım Vitalik Kıpçaklı, te kim orada türküdä genä çalêr. O bana, biz onunnan bir yıl laydardık internettä. O bir yazardı, o da, bän dä futbol oynêêrım, bän dä vratar, o da vratar. Da, o da türkü çalêr, bän dä türkü çalêrım. Da o deer: "Ya biz sendä benzeşeriz." Da açan yazdım bän te bu türküyü "Kardaşım, dön evä", o yazêr bana, pek gözäl türkü, ori-buri. Da, deerim, nu bän sä isteerim sölemää te bölä. Da çalêr, просто поднёс bir современный бит, "Traka traka evinä". Da bän şey işledim, bunu deerim, var смысл. Şindi тем более yaklaşêr te bu "Traka traka evinä". Hep o avşam buldum melodiya, hep o avşam yaptık bit, ani gagauzskiy olsun motiv. Yaptık bit, hep o avşam, orada tekst "Traka traka evinä" originalı var, hem bän kendimdän добавлял ettim orada laflar, ani "Allah korusun gagauzlar". Вот onnarı da yazdık. Вот, hep o avşam da düşündüm sţenariy ona. Hep o avşam da zvon ettik, bu Kostya Uzun, bizim operator. Oturduk Komratta, hep o günü 10 minut içindä, 20 minut içindä topladım hepsini, lafettim svetlän. Вот, isteerim sölemää saa ol Vanya Železnaya, kim bizä verdi sveti. İsteerim sölemää saa ol İvan Mırmır, o bizä verdi тяжёлый дым. Serelay Arnaut, tamada. O geldi, o da ordaydı. Horeograf Galya Koçanjı, Maydan, onun gruppası "Весёлые девчата", onnarı hepsini topladık. Kostya saa ol, Kostya evindä çektik onu. Вот, o Kostyan, Pötr İliç, вот, kim te o dädu, kim idi o mantar, ancısını onu çekti şişirmää. Pötr İliç, onnara da saa ol, вот. Ama pek gözäl fikir düşünmüşsünüz. 4 gün içindä hepsi oldu. İsteerim bakalım bu video, ani siz çıkarmışsınız backstage, sanêrım, ani pek çok kerä meraklı, ne soy bu kameranın arkasında geçer. Onuştan teklif ederim bizim siiredicileri bakmaa backstage sizin o klipinizdän. Я точно уверен, что у нас в Гагаузии пока никто так не делал. Да, чек. Traka traka evine, bu akşam geldik sizä. Sevinmeli getirdik, gözäl laflar söledik. И заходите вовнутрь. А как раз здесь закончилась новость про то, что грибы. Sen däduya pitaç, hey, babuya kolaç, hey. Это тяжёлый дым. Спасибо Ивану за тяжёлый дым. Ne bu akşam geldik sizä. Это тяжёлый аппарат. Yalan söledik. Вот, а это не тяжёлый дым, опять же, спасибо нашему коллеге уже Ивану за аппаратуру. Работаем, ребята, работаем, работаем! Я ему ответил, просто ответил. Эдуард, здравствуй. Мне нравится твоя вот эта гагаузская тема. Я тебе скажу так. Эй, трака-трака, едем. И я уже здесь! Allah korusun gagauzlar, gör. Но мы скоро вернёмся. Сейчас я нажму кнопочку. Laflar söledik, kısmet olsun hepsindä, hem sizin dä evinizdä. Eni yıl raahat etsin, hepsini gergin etsin. Ещё один участник нашего балагана, который мы сегодня... Я bir klip ani açık ekran. Ещё волнуюсь. Да? Как первый раз, да? Как первый раз. Не волнуйся, не волнуйся. Всё нормально. Canavarlar, canavarlar. Не бойся, я сам боюсь, да? Спецовочку, одеваем спецовочку. В этом пиджаке я заработал, знаете, сколько денег? Сколько? Нисколько! Буду согреваться, буду согреваться, я не знаю, как я начал турировать. Hadi, hadi gidin, hadi, ben seni alayım, hadi. Yok, bunun perçatki bile. Üşümez. Nasıl perçatki? Kaç yaşında oldu perçatki? Çekin babu, çekin babu. Bırakın bunu size. Çekin babu, çekin babu. Çekin babu. Bırakın bunu size. Sanêrım, ani bu diil o zorluktan kaarä çok paalı bir proekt. Da. Neçinki ani bunnar hepsi büük para tutêr. Veduşiyi tutmaa, götürücüyü deyelim. Dediniz, ar tütün mü, ne yazık, o şey olacek, dooru. Onnar hepsi para. Bu kendi cebinizdän mi verdiniz? Osaydı o kim ani sizä yardımcı oldular, te o, kimi sölediniz adlarını, onnar parasız mı katıldılar bu proektä? Nasıl oldu? Bän aradım, te, ilk aradım Vanya Jeleznıy. Bän ona annattım ideyi. Nu, benim elimdä tam ne muzıka, ne bişey vardı. Bän ona annattım ideyi, da dedim ona, dedim, üzdä üz demää, dedim, fırlayacek. Üzdä üz fırlayacek. E, hadi, davay, dedim, bän gidecäm. Bulmaa deyni te bu te ar dım, тяжёлый dımı, bän zvonettim, наверное, bir beş kişi kapadı telefon сразу. Söleerim, ani te isteeriz çekmää, но, как бы, bizdä o kadar para yok, ani yok. Biz şindi da. Bir kapadêr. Типа, bana ne etmää. Вот единственный kişi, kim bizä cuvap etti o Mırmır Vanya. Вот onu alay ettim, o сразу согласен oldu. O dedi, давай, ne iş yapamam. Как бы, bak, taa islää naşta denemää, ne hiç denemää. Вот o geldi, вот, da hepsi в шоке. Bän dä biraz в шоке, ani 100 bin просмотр üç gündä topladık. Bän sanêrım, ani o taa çeketmesi, çünkü bu taa çok, çok, çok ileri gidecek. Angı platformalara koydunuz onnarı? Biz şindi o türkü 1 minut 20 dä sekund. Biz o melodiya kendisi 3 minutluk. Biz, yani, bizim vakıdımız azdı. Biz dört gün içindä lääzımdı yazalım türküyü, çıkaralım klip, hem dä toplayalım o videoları bir erä. Onun için biz yazdık 1 minutluk video. A şindi bän hep devam ederim teksti yazmaa bitkiyä kadar. Ani olsun bir büük türkü da. Вот, bän dä şindi bulunêrım labelda, российский лейбл музыкальный. Da onnardan bän atacam onu уже iTunes, Spotify, nu, her erdä, neredä seslenmää. Kısa olarak? Нет, büük. Taa büük. Da, onu bitirecez. A klipi isteersiniz taa büük? Нет, klip kalacek ölä. Klip hep ölä kalacek, onu уже diiştirmeyecez, потому что insan уже sınaştı bunu görmää. Bän şey eni çıkarsam, ölä интересно olmayacek ona. Bu canavarlar, kim bu canavarlar? Hem düşünersiniz mi ilerletmää bu adı deyelim? Bän bilmeerim. Canavarlar bizdä çıktı, nicä çıktı. Geldi o tamada Серёга Арнаут. Da o dedi, bän dedim, bak şindi, Серёга, söleyecän, dedim, для вас выступает, da durgundum, dedim, nasıl bizim adımız olacek? Da o dedi, ну, давай Sarfoş brigada. Dedim, ne, ну, Sarfoş brigada. Sora da söleyecek, bak, Sarfoş brigada geçer sokakta, bir şey görersin. Elbetki, soram. Bencä yapışsın bu ad sizä. Da, dedim, istämeerim, ani, как бы, ассоциация olsun Sarfoş brigada, onda biz, da, Vitalik, bu, kim genä o kliptä, o dedi, давай, dedi, canavarlar, либо canavar, либо ayılar. Da, o dedi, da. Ama canavarlar halizdän gagauzlara deyni çok bir büük simvol, bilersiniz. Onuştan bu simvol kullanırsaydınız, taa onu kimsey kullanmadı. Elbetki, prost yapmayacenız, neçinki, ani, o güç gösterer. Güçlü insanı gösterer, güçlü halkı gösterer. Onuştan ii bir fikir, ii bir ad kurmuşsunuz. İleri dooru da bunu kullanabilirsiniz, sanêrım, ani. Planlarınız ne türlü? Ne düşünersiniz bu uurda taa yapmaa? Planlarımız, büün bizä bir insan deer, istämeersiniz mi Hederlezä, zaten bän genä bölä bir şey, tematikada çekelim. Da biz büün düşündük, ani var fayda, bölä Hederlez günündä bir şey bölä düşünmää, ani genä gagauzların folklorunu göstermää. Bölä diil ki sadecä folklor olarak, ani, прям национальный, национальный. Ama bölä hem gençlär dä baksın, ani hem dä büüklär dä baksın. Nicä bizim ölä baktın, ani gençlär pek ölä, nicä söleyim, okumêêrlar folkloru. Az kim biler. Te şindi git sor bir gençtän, kim telefonda oturêr, sor, annat kendi istoriyanı, annat kendi tradiţiyanı. O sana bir şey annatmayacek, o hiç seninnän istämeyecek lafetmää. Вот. Da bän annadım, ani sadecä bölä paslanacek şey onnarlan lafetmää. Başka türlü folklor, bence, annayacek sadecä o поколение, bän annayacam folklor. Benim mamulam bana sölärdi, bendä yok telefon. Biz seslärdik. Şindi bän dä düşünerim, ani şindi bölä baktın, обычный семья rusça lafedilär. Çoyu rusça lafedilär. Rusça annatmayacek kimsey sana folkloru. Ama gençlär severlär gagauz dilindä bölä türküleri. Severlär, ama bölä az türkü yapêrlar. Yok çok türkü. Sizin elinizdä bu. Yapırsaydınız, olacek, yapmasaydınız, olmayacek. Hepsi, sanêrım, folklor da, muzıka yolu da hepsi muzıkantların elindä. Siz onu kurêrsınız. Eer kursaydınız, yapsaydınız gagauz dilindä, elbetki, bu da beenilecek. Traka-Traka nicä girdi insannarın canına, sanêrım, ani tezlärdä çıkmayacek. Onuştan bu büük bir ii örnek sizin tarafınızdan. Bizim gençlerä dä, bizim kultura işleyenlerä dä, çünkü bölä eski işleri modern yaparak, elbetki, bu girer insana, insan canına. Da çok vakıt ta orada durêr. Onuştan bu sizä bir ii bir yol seçmişsiniz. Sanêrım, ani öteyä dooru da mutlaka bu işi götürseydiniz, büük şans bekleer. Biz isteeriz götürmää. No, siz bilseydiniz, ne kadar biz aradık yardım. O kadar aradık yardım. Уже hepsinä yazdık, исполкома, ori, buri, her erä aradık. Bir erdän karşılık yok. Sadecä biz dä şindi plannarda var genä bölä kısa gagauzça kinolar çıkarmaa. 15 minutluk, 16 minutluk, genä bu Çadırnıkski teatr aktörlarınnan. Вот, biz bulduk iki sponsor. Bir Komrattan, Dimokna, bizim tomaylı adam. Bän ona gittim evä dä, onda evdä уже annadım, dedim, inan, dedim, olacek gözäl. Уже görerim, ani istämeer lafetmää, da çıkêr koridordan da, bän уже, sanki, bilmeerim, уже içimdän deerim, inan, inan, deerim, olacek, deerim, hepsi, Slava, deerim, yardım et. O saglas oldu, hem dä var Çok Maydandan bir adam, Vitalik. O заниматься olêr orada, BMW центр, kendi avtoservisi var. O da bizä yardım etti, поэтому ona da büük saa ol. Sanêrım, ani hepsi olacek islää, niyetinizä koydunuz, mutlaka olacek. Elbetki, ürektän koyduysanız niyetinizä, mutlaka olacek. Allah da yardımcı olacek. Mutlaka bulunacek o insannar, kim, ani, sizä destek olacek. Bu pek önemli. Bizim programamız etişer sonuna, ama bizim programmanın var adeti. Fransız yazıcının soruş listesindän, Marsel Prustun soruşlarından biz seçtik beş soruş, angılarını isteeriz sizä dä sormaa, nicä dä sorêrız başka musaafirlerä. Da bakalım, nicä cuvap edeceniz onnara. Edikt, insanda ne en çok seversiniz? İnsanda ne çok severim? Benim, açan insana annadêrsın, o seni biler seslemää. Вот, açan bir ideya annadıysan, görersin karşılık, diil bölä suuk bakış. Ne hiçbir zaman prost etmeyeceniz? Предательство, bilmeerim, nicä gagauzça o. Yalancılık ya da... Yalancılık, derin yalancılık. En sevdii imeeniz hem dä içmeeniz? En sevdii imeem, no, benim devuşkam, eşim yapêr makaron jülyen. İçmäk? İçmäk... Bilmeerim, bir dä yok, su. Bän вообще içki içmeerim. Sizin bakış, no, içmäk o çay da, su da, şarap da, hepsi içmäk. Ha, ölä baktın, kofe. Sizin, sizä deyni kısmet ne o? Kısmet. Bana deyni kısmet o, açan senin fikirindä naşey var, senin ellerindän geçer. Вот, kafanda varsa bir ideya, açan sän onu yapêrsın, da o sendä, naşey fikirindä vardı, sän te onu da görersin, burada ya, bak, geler. Te onu becermää, yapmaa, bak, geler kısmet. Hem dä sizä deyni Allah kim o? Bana deyni Allah, bän bilmeerim. Bence o hepsi insanın kafasında. Вот, o kadar. Var вселенная, var bir tepä iş, bak, geler, hepsi insanın kafasında kapalı. Saa olun, Edikt, ani büün bizimnändiniz. Ani geldiniz, bölä gözäl-gözäl biz sizinnän lafettik, taa derindän sizi tanıdık, taa yakından sizi üürendik. Gördük sizin proektlerinizi, işittik sizin planlarınızı, sanêrım, ani hepsi olacek islää. Ne niyetinizä koydunuz, mutlaka olacek, üzä çıkacek. Уже annadık, ani kendi elimizdän çok şey geçer, onun için biz ilerleyecez taa dooru. İlerleyecez mutlaka. Saa olunuz. Saygılı siiredicilär, efirdä programma "Da lafedelim" Büük Allaylan. Büün musaafirliktä, isteerim notalamaa, ani anılmış bir muzıkant, angısını çoyu siireder çok yıllar, Edikt Stoykov, angısı büünkü gündä sevindirdi hepsimizi eni proektlän Traka-Traka, angısını, sanêrım, ani hepsimiz artık bileriz, işittik, gördük. Saa olun, ani büün bizimnändiniz. Kalın saalıcaklan.